Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, activist báin ókkol bála asó buli acá gorí. Allah taala beggúnoré bála rakók, hóbor tulí de báindor bicí cúkuriya. Yián tó ekká de onorár Facebook or link loiyaré ekkán hóbor. Toi iín óilde zasé onorá dekór, uggúa gang, fura gang oré zasé dóriyaré zasé, public force ókkolé, military hókumot ana tenguri baade lóti, ze gang dang moro ami ó hoiyaré zasé, ziyán deki thon asé, híyanor mazé zasé ítara endilla, military torfé zasé manúic iriya hína. Toi tará beca beci asé endilla uggúa gang, medding, medding hoódde zasé rep zena goijjé dé 14, 24 san foijjonto moddima. Yá baade asé héçe zasé medding cing gorí aró 13 wa zasé endilla maiyafuaindóre mari félaiyé, endilla manúic maijjé dé 34 zon. Endilla zasé górot goliyaré zasé endilla 11 zon foijjonto mari mori baade zasé tará gór foijjonto fura de félaiyé dé endilla hodún. Mani endilla hotá goijjé dé iriya endilla culen goijjé mamela híinoré tará endilla uggúa zasé Dusa Rai gang hoiyaré zasé. Zibáre niki tará tuai bair goijjé dé iriya moro ekkán ain pesu kakui re uzi, kakui Apuye ziín asé PDF, ítara zasé ehón mamela iínoré zasé tará tuai research gorí zasé, bair gorí aró zasé ehón mara dóra gorí aró hotá tará fusár lodde onorá dekór. Toi te nize baze ekkeral gorí dua hozon maiyafuaindóre zulum goijjé, hozon zulum gorí mari félaiyé, endilla endilla kula hale zasé taré muké zasé mani híndilla tui maijjó dé no hone maijjé dé, héen hoiyaré mari mari aré tarár halot sóna hondilla gorí maijjé. Toi ó hotágan hoitó saiyum dé, óttu onorá kilip bát ókkol zedún dekór. Toi eré bútore zasé ekkán kilip aiccé dé ziyán niki foñtór mazé zasé hodún fuaindé Malaysia zar buli hoiyaré zasé fua uggúare uriyaré zasé hondilla gorí ekkán video bair gorí aró zasé fura koumor muúntu aní diyé dé. Afsús na hóbor Rohingya koumor halotor uore. Toi endilla zodi añárar bútore añára iínoré zodi honókkan research no gorí aró kessú añára zasai no gorí zodi añára Rohingyar koum aijjó foijjonto añára bori en hoilé añárar maa bóin ain foñté foñté kiyólla morer, añárar fuaindóre foñté foñté kiyólla uri mari félar, foñté foñté thiañlla buli kiyólla bandi aijjé, kiyólla añárar bútore endilla gang ókkol asé buli hoiyaró añára aijjó foijjonto zasé gang iínoré honódin tuai bair gorí aró zasé ekkán action foijjonto añára aijjó no loi. Aziya zasé PDF hoódde iín zasé onorá public force dekór. Híndilla public force Rohingyattú no asé wa. Aziya zasé hodún tará híndilla zasé hoódde hoódde zeén niki koumoré hosúri goijjé hoiyaré zasé aijjó foijjonto zasé honókka dé bair no goré bas illa ekkán mamela óiye zeén niki ítara koumoré goddari goijjé, ítararé haço maro. Manúic íba gom ne hóraf ne, manúic íbar zoriya ki faida óiye, luksan óiye, híin no sai, ende haçi félai, mari félai, ende fúrai giyé. Toi aziya foijjonto asé koumor bútore hodún fitina fosad ói giyé goi híinor zoriya. Toi tolla buli hoitó saidde mor báiyain, Rohingya koumottú endilla uggúa thim bair óun accíl, ze thimor zoriya zasé koum kula hale zasé, yíanoré mani aró solé. Aijjó foijjonto añárar bútore uggúa héndilla thim nái, ze thimoré añára fura koume mani de héndilla. Añára buzí ar uddá añára no buzír fán ói giyé goi, añára zaní uddá no zanír héndilla ói giyé goi. Hár zoriya hammán bála óibo, hon maincór zoriya hammán gom óibo hoódde yíanoré añára honókkan research no gorír. Añáráre añára zasé hondilla ekkán zasé añára ki buzí ki gorír onno fair halotor uore. Etolla buli mor báiyain, Rohingya koumottú beca beci kualor duk asé. Aijjó foijjonto Rohingya koum honókka dé mamela fót gorí no faredde. Ziyán sibit óijje yíanor mazé onorá buzódde ítara buzót, hondilla gorí mari dóri taré te zasé kobul hábabar. Toi iín zasé tará gorédde deri ór. Aijjó ek bosór der bosór mula gorér. Bosór der bosór mula gorédde military zasé, ódde ódde tará bútore military ókkol asé, military zasé, endilla uggúa gang ze gang zasé tará military bol loi aró tará zasé endilla meeting zendilla maiyafuaindóre dóri loi zai, héndilla fara fara góliyaré zasé, héndilla góror bútore guli zena wagera gorí aró direct zasé mari féladde, gufura gór bari fura de féladde. Héndilla zeén niki Rohingya koumoré military ókkole zasé Arkan zobinor mazé goijjé. Aijja héndilla military goijjé dé dó añára military dó aijja saza di no fari. Ze military ye, ze military ókkol, ze Mog ókkol añárar maa bóinoré zasé 2017 or mazé. Onorá tó agor inde no dekó, no dekó. Ehón 2017 or mazé iín soké hane fúinna, soké deikkó, nizor muúntu, nizor maa baforé goijjé, añár átor mazé átiyar asé, añár átor mazé kessú asé. Híin loi dé asé, añára zasé kessú gorí no fari hoódde. Yián onorá hoói faró hálot oré hondi loi diyan. Tótalla bóli mor báiyain, iín beggúnoré añáráttu buzá foredde, aijja foijjonto añára gorír ki, añára zasé hoóir ki hoódde yián, hár zugonttu buzá foribó. Rohingya koumor dukkór kaháni, Rohingya koumor dukkór hálot oré añáráttu buzá foredde. Aijja foijjonto añáráttu añárar fuain suain keéngorí zasé uredde, ó Alla, uredde, uredde. Tuáñra deikkó toó, yián matár uore uri roiyé dé, yá baade théngor íntun uri roiyé. Yá baade zasé thiañ dibo nohó, thiañ dibo nohó, thiañ tuadde. Accá, endilla duniyair mazé zilloti koum, endilla keén duniyair mazé. Ar zuban hoódde íba yó Rohingya zuban wa. Oinno zuban hoitóu toó buzí zante zasé ítara oinno koum fálla. Nizor koumoré nize endilla zulúm gorí thiañ lode. Thiañlla bóli duniyair ijjot zasé, beiman iman, kula hale, nizor koumoré zasé ekkán giya uddá fara félai de. Endilla hodún keén koum duniyair mazé táke. Allahu Akbar. Yá baade yó zasé duniyair muúntu nizor koumoré, nizor koum endilla zulúm gorédde, endilla ekkán bidiyó zasé baáir goittóu de zasé, noódda córmadde. Añár koumor uore aibó fáñlla, añár koumoré oinno koume kessú hoibó fáñlla, tuáñr koumor bútore keén endilla hoñsora híyan hoibó fáñlla, híyan uddá nobáfedde nizor koume. Astagfirullah. Iín hodún cis ókkol zasé ailé, iín hodún zasé koumor muúntu ailé, córom lage, córom lage, oinno koume ki hoibó yián. Nizor koumoré nize zulúm gorédde iín dehá zadde wa. Allah taala beggúnoré buzíballa, dówa híballa toufik dók. Októr hálote buzíyaré zasé Rohingya koumottú ekkán dhisícen loon accíl. Rohingya koumottú aijjó foijjonto ekkán Rohingya koum honókkán dhisícen nolodde, yián zasé becá becí muckil óiye. Rohingya koumottú nizor refújiré, nizor koumoré, nizor intarnéconal lobiré zasé ekkán gaid goríballa, ekkán zasé konthról goríballa, honóggua zasé aijjó thim uddá baáir noóde. Aijjó foijjonto zasé dhipát thimpát kélaidde, añára kiyólla kélaidde iín? Añára ki buzí kélaidde? Añáráre ki Allar ottú sal siliyaré zasé Rohingya koum zobinot zaiyaró tuáñra tákogói yián hoiyaró gorí dibou bóli tháajje néki? Iín nizoré nize gorí aró loi foribóu. Nizor hók nizottú loi foribóu, nizor hók keéngorí diyé dé híyan añáráttu nizottú risác gorá foribóu, añáráttu hámaka iínoré keéngorí añáráre zasé dibou dé, añáráre híin añáráttu saá foribóu. Tótalla bóli hoóidde mor báiyain, duniyair mazé endilla hodún kaháni keén muúntu aiyér bóli affús no hoór. Aijja onorár muúntu ziyán nius ehón ainní ya, onorár muúntu dekódde yián, iín ze gáin dháin hoódde Bormár mazé ze zagar mazé furafuri maramari bicí óiye military loiyaré zaga yíanor mazé, zulúm gorédde zulúmor gáin guñçái ba dóriyaré zasé ítara, PDF public force ókkolé hótom gorédde onorá dekór. Aijja foijjonto zetará goijjé, keéng keéng gorí goijjós, keéng keéng gorí maijjós, en hoiyaró issú nize bazar lodde. Hítaré mariyaró tar ga muúntu bullú bana félaibo koró. Tar hálot sóo na tuáñra. Tó mor báiyain, aijjó foijjonto buzí aiyó, Rohingya koum, aijjó foijjonto buzí aiyó, Arkanor zobinor hálot kúb háraf. Arkanor zobine onoráre tuar. Arkanor zobinor mazé maa boin asé dé, ítara onoráre tuar. Assalamu alaikum.